Deerɗiraaɓe julɓe, to en lorake haa deftere Allah ceniiɗo teddunde, haa sunna annabiijo alayhi salatu wassalam ɓoocii ka, en tawan woodi misaaluuji booɗɗi jamum, ko ɗum sappinta en haa ko haani noy ɓinngel hokkirte nasiya, noy ɓinngel pamarel huucitinirte haa ngel wooɗa, ngel latto ɗum gorko boɗɗo. Kadi ko wari haa Alkur'an ɗuɗɗum, ko wari haa hadis annabiijo alayhi salatu wassalam ɗuɗɗum, amma en koocan haa ɗo gootel, haa ɗo gootel, bana ɗum misal. Nder maajum, deerɗiraaɓe, ko Allah ceniiɗo o yewtani en haa gorko bi'eteeɗo Lukman. Lukman o goɗɗo saalihiijo, o wonaay o annaboojo. Amma mbooɗeenga maako man yottake haa Allah ceniiɗo, deydey kanko man innde maako, be ko o waadi be ɓiyiiko man tabitine haa deftere ragareere, wi'ete deftere Allah ceniiɗo Alkur'aanul Karim. Nden Allah yewtanan en kanko man ko o yaali waadugo be ɓiyiiko. Lukman o, o huutiniri uslub mbiyeteenga waazu haa mawningo ɓinngel maako pamarel, huucitina ngel. Kadi waazu man nga ɗo faamna saaro man lattiiɗo Lukman o, no o yiɗri ɓiyiiko. E ɗum nasiyaaji ɗiye ummoto iga nder ɓernde maako goongɗunde, ngam ɗi nasta haa ɓernde ɓiyiiko man latti ɗum ɓernde heccere, famarde, ngam ɗum waɗa batte lattiiɗe mawɗe haa ngeendam ɓinngel man fuu. Allah ceniiɗo wi'ata, "Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu." Lukman man o, nde o wi'ata ɓiyiiko, o waazoto ɓinngel man, o yewtidan be ɓiyiiko, amma haaje maako bo haa o waazina ngel, o hirlita ngel, o ɗellita ngel haa ko nafata ngel. Nden fuɗɗam ni ɗum ɗon faamna hiwar, ko haani wona hakkunde saaro be ɓiyum kam, ko haani wona hakkunde mawninoowo be mawninteeɗo kam, gewtidal. Kala paddoole kaɗanɗe gewtidal fuu, paddoole man sey ɗe ngewe, ɗe itte. Nyaaɗal sey itte. Sumsum saaro deydey gaɗan ɗum haa ɓinngel waawataa yewtida be maako ɗo sey yewe, sey itte. Sey ɓinngel warta waawan yewtida be saaro mum. Saaro waawan yewtida be maako. Ngel waawan ngel ƴamto, saaro waawan jaabu ngel. Saaro waawan ƴama ngel, ngel hulataa, ko ƴami ngel fuu ngel jaaboto. E ɗo man kam kanjum man wiyete caɓɓawal. Ngam man her ɗo tawen gewtidal ɗum saali hakkunde Lukman be ɓiyiiko. O wi'ata ɓiyiiko man, "Ya bunay, la tushrik billah." Ɓiyam, waazu am be ma kam, ta hawtan Allah ceniiɗo. Ta jaɓ haa ngeendam ma ɗo ngeeɗa a kawtanoowo Allah ceniiɗo, a dewoowo huunde wonnde tana Allah ceniiɗo. Ko ɗum sappoto kam, bi'a nokkuure nde Lukman man wuurata be ɓiyiiko man ɗo, shirku man ɗo sampiti. Ɓinngel ɗon laara labbi ɗon ndewe. Ɓinngel ɗon laara rewooɓe labbi ɗon, haɓɓooɓe karli ɗon, haɓɓooɓe layaaji ɗon, waɗooɓe kaza ɗon. E nden ko woni haa bi'a man ɗo, o fuɗɗiri be maajum haa o wonna ɗum haa nafsu ɓinngel. Ta hawtan Allah ceniiɗo. Holli mo, "Inna shirka la zulmun azim." Hawtango Allah ɗum, to a anndaa no ɗum wa'i bo, ɗum toonyange mawɗo jamum. Nyande ɓii Aadama o nasti haa maajum kam, o nasti haa toonyange na lattiiɗo pamaro, toonyange mawɗo. O toonyake Allah ceniiɗo, ngam o hooci hakke muuɗum, o firliti haa tana muuɗum. O toonyake hoore maako bo, ngam o nastini nde laawol fakat jottinan nde ngol haa yiite non. Laawol man yottinan hoore maako haa yiite, dumna mo haa yiite. E nden sirku man ɗum toonyange mawɗo. O wi'ata mo, "Ɓiyam, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ard." Ɓiyam, laarta ko kuuwata be ko mbi'ata. Ko wurtoto haa ma, ko iwata iga ma, ɗum latti ɗum kuugal, ɗum latti ɗum konngol fuu, kanjum man aynu ɗum boɗɗum. Ngam haa Allah kam no ɗum famɗiri fuu ɗum ayna ɗum. Wondo ɗum lattake haa famɗugo maajum bana gabbel sarawal. To ɗum yiɗi bo ɗum wirno, yaake ngaɗata ɗum mbirnoɗa, cuuɗoɗa, ɗum latto haa nder tapaare mapindiire, alhaali bo ba gabbel sarawal, ba collayel, ɗum foti haa famɗugo maajum. Malla ɗum wona haa asamanji ton, bana asamanji man peecori, njaajiri ɗo, kanjum bo ba collayel, ɗum wona haa asamanji ton. Malla ɗum wona her lesdi, ba lesdi man yaajiri, luggiri, ɗum wona ba collayel fuu, haa Allah kam ɗum aynete ɗum non. "Ya'ti biha Allah", Allah o waddan ɗum nyande o darnata jeyaaɗo maako haa o horsita ɗum. Kuugel lattingel bana collayel, gawel gootel nder collaaje, e ngel o wirni bo, o waɗi ɗum ko haa nokkuure nde, no ngel famɗiri fuu, Allah waddan kuugal maajum. Waddan ngal, ngal horsita mo dow maagal. "Inna Allaha latifun khabir." Allah o loƴo andaljo. Walaa kuungel ngel ngal famɗugo maagel ngel wirno haa andal Allah ceniiɗo. Ngam haa nokku ngel waɗa birni ɗum, ɗum wirno haa andal Allah ceniiɗo, ɗo man waɗataako. Allah o waddan ngel, o horsita kuuɗo ngel, malla biiɗo haala man haa dow maajum. "Ya bunayya aqimis salah", ɓiyam, ɓoocu julde. Wo'in gendal ma be Allah ceniiɗo, mar dewe, kanje man ɗen ngaɗata pon hakkunde ma be Allah ceniiɗo, wo'ina hakkunde ma be Allah ceniiɗo. Ɓoocu julde. Umru bo mbooɗeenga, umru hayru, latta a goɗɗo mo hayru iwata iga mum, dilla haa woɗɓe feere. "Wanha anil munkar", haɗ bo kalluɗum. Haa babal ngal ngonɗa, kala ɗum mbaawata haɗgo gaɗan ɗum kalluɗum fuu, fadda kalluɗum man ta waɗa. Wasbir ala ma asabak. E muyi bo dow ko heɓete. To goɗɗo o wari duniya kam, ko heɓata mo ɗuɗɗum, ko laskoto mo ɗuɗɗum. Amma lekki majum munyal, muyi ha dow majum. Inna dhalika min azmil umur. O wi ɗum limtan mami ɗum, kanjum man nder fiiji mawɗi ɗi ɓi Adama taskitanto ɗum, taynoro dow muɗum. Dole non o ƴiƴa hoore maako, sey o wona dow maaji. O wi'ata mo, "Wala tusa'ir khaddaka linnas." Ta milan yimɓe galangal ma. Ta milu galangal ma her yimɓe. Ani mawnitoɗa dow maɓɓe. Ɓaŋta hoore ma, miila galangal ma, kollita ɓe a ɓuran ɓe. Woodi ko marɗa, ɓuran ko woni ha maɓɓe. Wala tamshi fil ardi marahan. Ta yaha bo a kafanɗo ha lesdi. Wakkati njahata bo, ta yaha a kafanɗo. Moƴƴere nde Allah hokku ma fu, to ɗum moƴƴere andal, ta nde dajjine. To ɗum moƴƴere hunde, ta nde dajjine. To ɗum moƴƴere laamu, ta nde dajjine. Ta yaha ha lesdi ɗo a kafanɗo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ngam ha njahata ɗo, a ɗon yaha dow lesdi Allah ceniɗo. A ɗon yaha les sama Allah ceniɗo. A jeyaɗo Allah ceniɗo. Allah o yiɗa nyaƴanɗo ha yaago maako. Jahanɗo ɗon nyaƴa, ɗon hafa, parnotoɗo dow woɗɓe feere, yaadu maako ɗon fefta ɗum, Allah yiɗa mo. E nden ta jaɓ ngeɗa ha dow lesdi ndi Allah tagi, les asama nga Allah tagi, ngeɗa o yiɗa ma. O wi mo, "Waqsid fi mashik." Her yaadu ma ɗo, ya yaadu caka cakaru. Ta ya yaadu yaawndu jamum, ittandu neɗɗaku ma. E ta bo ya yaadu nemndu jamum, kollandu ɗayendam ma. Innama ya yaadu caka cakaru. Waghdud min sautik. E non wakkati to a ɗon yewtida be tana ma bo, lesnu sautu ma. Wurtin ha sautu ma deydey haaje. Ta hol, ta ɓaŋtu sautu ma ko mawnoto haaje maɗa. Inna ankara al aswati la sautul hamir. Andu ɓuran ɗum laskugo sautuji fuu, sautu bamɗe. Ngam sautu man latti ɗum towɗum, ɓuran haaje bo jiwamnde majum. E nden ngam majum ɗum sautu o ɓuran nga laskugo. E nden ta nandidina be haywa dabbawa, lattinga ɓuran nga yawnago be sautu o ɓuran nga nyiddugo, iwan nga iga dabba majum. Nden ɗo wi'ete waazu nga Allah ceniɗo sottinani en iga gorko salihijo o bi'eteɗo Lukman. To en loranike waazu man ɗo, tawen ko waazu man efti, rentingo her shirku, rentingo her hawtango Allah ceniɗo. E hollugo bo hutura majum, hulnago majum no foti. Ɗum tonyange lattinga ɓuran nga mawnugo. Nden kam ɗum ɗon holla mawninowo ɓingel, ko o fuɗɗirta kam tawhid. Mawningo ɓingel man dow tawhid, hawtugo ngel be Allah ceniɗo. Lowa mangu Allah ceniɗo ha nder ɓernde maagel. Lowa yiɗgo Allah ceniɗo ha nder ɓernde maagel. E rentina ngel bo ha shirku, ha hawtango Allah ceniɗo. Ta iga fajiri maagel fuɗɗana ngel be ɓilango ngel layaji shirkuji. Iga fajiri maagel ɓilana ngel ƴiƴe. Ƴiƴe man ɗe ha ɗe paddano ngel yitere. Ƴiƴe man ha ɗe kurga nyawu ngongu ha nder ɓandu. Haɓɓana ngel garaji. Ɗum man pat ɗum nastan nder shirku. Ɗum riwriwtiran, ɗum man accu ɗum. Saaro man o waɗi kalluɗum bo, o rabborake ngel bo dow shirkango Allah ceniɗo. E non bo woni ha ko waazu Lukman ɗo, mawningo mawninteɗo man, ɓingel man ɗo, dow matugo ngaynaka Allah ceniɗo. Ngel wowa, ngel huwan, ngel accan, na ngam woodi yitere ɓi Adama, na ngam saaro ɗon, na ngam saaro heɓtan, na ngam dada andan, na ngam baba andan, innama yitere Allah ceniɗo. Kanjum man ɗum dimbata ngel, ngel huwa, kanjum man dimbata ngel, ngel acca. Tudo ɗum man ɗum ha nder ɓernde maagel. Andingo ngel Allah ɗon laara, Allah ɗon humpiti, Allah o loƴo andaljo. Ko ɓi Adama huwata, ko wi'ata fuu, ha Allah ɗum mandaɗum. O horsititte ha dow majum. Wolwana ɗum ɓingel man be uslub ɓingel man faman, boliɗe man lorti lortina ɗuuɗa, ha ɗum waɗa ha nder ɓingel, nder ɓernde maagel man ton Allah aynowo man ɗon. E nden waɗan kangel man kalluɗum man ngel waɗata, ngam ngel hulan yitere Allah ceniɗo. Boɗɗum man bo ngel accata, ngam ngel hulan yitere Allah ceniɗo. E non woodi ha waazu maako o yiɗi o mawnina ɓiyiiko dow muɗum man ɗo bo, ewnaago ngel, ngel mawnina farillaaji Allah ceniɗo, suklanaago farillaaji Allah ceniɗo, be waajibiiji ɗi Allah farliɗi dow jeyaaɓe, kuwe kaza, kuwe kaza, kuwe kaza, ɗum latto ɗum korminaɗum ha maagel, ngam lattaago iga Allah man ton ɗum iwi. Ɗum man bo nder ko o yiɗi tudaago ha ɓingel man. Hooreejum man ni julde, ngam majum o fuɗɗiri be julde, aqimis salat, ɓoocu julde, na jul tan, innama ɓoocu julde. Jul julde man bana no defte tindinirta nde. Jul julde majum bana no tindinira be sharɗiji maare, be ruknuji maare, be sifaji maare, ko waɗata nde deydey nde jaɓetende ha Allah ceniɗo. E non Lukman man, o haɓi be ɓiyiko man kadi bo ko yiɗi tudaago ha ɓingel man, na ngel latto ngel bongel ha hoore maagel tan. Ani o latto o boɗɗo, kanko man kam mangu Allah ɗon ha hoore maako, tawhiidi maako laaɓɗum. E o ɓaditorto haa Allah ceniiɗo bo be dewe, haa ɗon man o ɗon laara he'aay. O yiɗi o wartira ngel bo ɗum terde yamre haa nder ummaatoore, nafoore haa ummaatoore. Ngam man ɗum terde numanande mooɓre nde nde woni nder muɗum man ɗo, noy wooɗirta? Yimɓe ɗo, noy ɓe ngartirta ɓe kuwan boɗɗum? Yimɓe wonɓe nder kalluɗum ɗo, noy ɓe coptirto, ɓe losorto haa kalluɗum man, ɓe acca ɗum? Ngam man o wi'ata mo, "Wa'mur bil ma'ruf." Umru boɗɗum, umru mboɗenga. Mboɗengaaji ɗi ngonɗa dow muɗum man ɗo, to a ewnortaako haa maaji, ɗi kaati haa ma non kam ɗi nakkisiiɗi. Sey ndimboɗa, cankitaɗi, ɗum hayru. E haɗa bo munkari. Munkari nga, an kam Allah fondi ma accuɗa nga, to woɓɓe feere ɗon ngaɗa nga les maɗa, an non wi'ete accuɗo nga kam ɗum nakkisiiɗum. Sey numa ɓeya man bo noy accirta munkari nga accuɗa maajum. E non man bo, o umri mo bo o munya. Goɗɗo laatiiɗo o yiɗi haa o sankita hayru haa nder ɓiɓɓe Aadama, o yiɗi haa o daaca ɓe haa sharru kam, sey o laato o munyɗo. Ngam o tefran ɓe ɓe acca ko ɓe ngiɗi, o tefran ɓe bo ɓe ngaɗa ko ɓe ngiɗaa. E nden maajum, ko o tammi heɓgo haa maɓɓe man ɗo, laatataako foroy booɗɗum, laatataako foroy belɗum. E non man bo, ewnorake ɓinngel man bo haa yankinaare. Ɓinngel man ngel mara sifawol wi'ete yankinaare, anndugo yendugo be ɓiɓɓe Aadama. Wakkati o yendata be ɓiɓɓe Aadama man, o laato o jankiniiɗo. Batte yankinaare man bo wannga haa nokkuuje tati. Batte yankinaare maako man ɗo wannga haa ɓanndu maako. No o wolirta, no o woliranta yimɓe, ɗum hollataa mawnitaare. Walaa wurgo hoore mum, walaa wurgo galangal muuɗum, walaa ɓaŋtugo hoore mum. Sifaaji bannganɗi haa goɗɗo wakkati o wuurata be yimɓe, mbi'anɗi o mawnitiiɗo man ɗo, kanji man o reentini mo haa maaji. Wa la tusa'ir khaddaka linnas. Haa yaadu, ɗon bo feftan mawnitaare. Mawnitaare feftoto haa yaadu. Ɗon man bo o reentini mo taa o dajja haa yaadu maako. E non man bo haa wolinde. Haa wolinde, ɗum man bo wolinde feftan mawnitaare, wolinde bo o nasiyanake mo, o lesna wolinde maako, o wolwa deydey haaje. Kadi ɗo wi'ete wasuyeeji ɗi Lukman o titini ɗum haa ɓiyiiko mo o yiɗi. Fakat ɗum wasuyeeji mawɗi jamum, baabiraaɓe be ɓikkon fuu bukaaɓe haa wasuyeeji man. Baabiraaɓe bukaaɓe annda wasuyeeji man, tiiɗa no ɗi ngardata haa ɓikkon. Ɓikkon bo bukaaɓe wasuyeeji man ɗi ngona haa muuɗum, kuutinira ɗi haa ngeendam muuɗum. To ɗo kam gootum ko wari haa Alkur'aani. To en ngari gal sunna Annabiijo alayhi salatu wassalam, tawen Imam Tirmizi o fillanake en haa Abdullah ibnu Abbas, Allah ceniiɗo yerdo mo be baabiraawo maako. Abdullah ibnu Abbas o wi'i: "Mi laatake ɓaawo Annabiijo alayhi salatu wassalam haa dow dabba. Annabiijo ɗo hoocimmi haa dow dabba maako. Annabiijo wi'atanmi: Sukaajo, sike mi yiɗi haa mi anndine kalimaaji seɗɗa, kalimaaji nafanɗi ma seɗɗa." Banni ɗabi'a Annabiijo alayhi salatu wassalam, mo o tokkotiri be muuɗum fuu, o yiɗi o nafa ɗum. O yiɗi o hokka ɗum booɗɗum gonɗum haa maako. Ɗum ɓinngel pamarel, ani goɗɗo kam to hooci ngel walaa wakkati haa yewtida be maagel. Amma Annabiijo alayhi salatu wassalam, o jaɓi o hooca ngel kam, ngel wona ɓaawo maako, e bo haa o taƴata laawol be maagel man ɗo, o yiɗaa ɗum luttani non, innama o yiɗi o nafa ngel, o wi'a ngel ko nafata ngel haa ngeendam maagel. O siryini ngel hakkiilo maagel haa ngel taɓɓo ko o wi'ata. "Ɓiyam, mi yiɗi mi anndine kalimaaji nafooji ma." O wi'ata mo: "Ihfazillaha yahfaz." Aynu Allah, Allah bo ayne. Aynu Allah, Allah ayne. Allah o jeynitiiɗo haa aynugo jeyaaɓe maako. Kanko wi'ete aynoowo asamanji, aynoowo lesdi, aynoowo tagaale muuɗum, sakko ma haa ɓinngel laatiingel pamarel bana ngel ɗo. E nden aynu Allah kam, aynu diina Allah ceniiɗo. Aynu diina Allah ceniiɗo, an bo Allah ceniiɗo ayne. Allah ceniiɗo ayna maslahaaji ma, ayna boteeji maɗa. Nden aynugo diina Allah man ɗum timmataa sinaa be anndugo ka. Annda diina man ka, annda umrooje Allah, annda kaale Allah, ɗum laato ɗum kormina ɗum haa muuɗum, ɗum kuutinirte ɗum, nden wi'ete diina Allah man aynaama. E nden Annabiijo tudoto ɗum haa ɓinngel man: "Ihfazillah." Annabiijo wi'ata mo: aynu diina Allah ceniiɗo, tajidhu tujaha. Tawaa Allah man ɗon wondi be ma, tawaa mo haa yeeso maɗa. Jogaa diina Allah booɗɗum. To a jogake diina Allah booɗɗum, an bo Allah joge booɗɗum, Allah jogo maslahaaji maɗa booɗɗum. Jogaa diina Allah booɗɗum, Allah o wonda be maɗa haa kala yaakeeji maɗa fuu. Haa wakkati marataa munyal ma, Allah o hokke munyal. Haa wakkati marataa haaje yettugo ma, Allah riske yettugo. Haa wakkati marataa haaje najahnaago, paasa ma, Allah riske paasgo. E nden Allah o wonda be ma, o hoddirane laatotooɗum maslaha ma haa kala yaakeeji ngeendam maɗa. Annabiijo wi'ata mo: "Idha sa'alta fas'alillah." To a toroto, tora Allah ceniiɗo. To woodi haaje ngam maatuɗa haa nder nafsu ma, ɗum yottake toreego, tefeego, tef ɗum haa Allah ceniiɗo. "Wa idha sta'anta fasta'in billah." To a wallitorto haa huunde, a tawi nde kam a tampuɗo, a woodi haaje portaago, a woodi haaje ballal, doggitir Allah ceniiɗo. Tef portaaku Allah ceniiɗo. "Wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay." Anndu bo, yimɓe ngi'ataa ɗo, ɓiɓɓe Aadama fuu muuɗum, to won ɗo kamɓe man ɓe potti, ɓe ngiɗi ɓe nafre be kazajum. Ɓe ngiɗi ɓe ngaɗane kazajum, ɗum bote ma, ɓe narri dow maajum, "lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak." Ɓe mbaawataa ɓe nafre sinaa be ko Allah winndani ma. To won ɗo narral maɓɓe man yottini huunde man haa ma kam, nde winndaande. Allah man on windi, waɗi ɓe kamɓe man ɓen ɓe sababu ɓe mofto ɓe njottina ɗum haa maaɗa. Wa in ijtama'u ala an yadurruk. E to on ɗo ɓe fuu ɓe potti ɓe ngiɗi haa ɓe torre bo, ɗum man bo ɓe mbaawata ɓe torre, sina be ko Allah windi man. Non ɗum ɓe ngiɗi haa ɓe torrire man, to nyande ɗum yottoyake haa ma kam, Allah man on windi a torrortooɗo be maajum, waɗi ɓe kamɓe bo ɓe sababu yottinanɓe torra man haa maaɗa. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. O wi'ata mo kala ɗume fuu Allah windi. Kala ko heɓata goɗɗo be ko goɗɗo heɓata fuu, Allah binduɗo ɗum, haa nokku ɗum windama man bo yoori timmi. Ɗum moytataako, ɗum wilataako, ɗum sanjataako. Yo kadi kalimaaji ɗi ɗum kalimaaji dammuɗi. Annabiijo alayhi salatu wassalam o nafitori be maaji haa laawol, o dilla be ɓingel. Amma her ɗon annabiijo alayhi salatu wassalam o handitan pamaro oo ɗo, Abdullahi ibnu Abbas man. Shurraah'en, moodiɓɓe sharhuɓe hadis man mbi wakkati man o ɓurataa duuɓi 10. Ɓingel pamarel, ngel ɓurataa duuɓi 10. Annabiijo huucitinan mo haa o ayna diina Allah Ceniiɗo. O ayna ka haa hoore maako. O ayna ka haa tana maako, to woodi mo Allah waɗi haa les maako. Annabiijo huucitinan mo haa tawhid, woɗitingo Allah Ceniiɗo, hokkititgo ɗume fuu Allah man on wiyete gaɗoowo, Allah man on wiyete kuwoowo, do'oraago Allah man feere muuɗum, tefa ballal haa Allah man feere muuɗum. Wala gaddanoowo ɓii Aadama hayru, dunyana mo sharru sey Allah man feere muuɗum. Yimɓe kam, no ɓe ɗuurri fuu, ɓe mooftoto haa ɓe ngaɗana goɗɗo huunde, amma huunde man ɓe mbaawata ɓe ngaɗa nde sey to Allah binduɗo nde. Ɓe mooftoto haa ɓe ndunyana goɗɗo sharru, ɓe mbaawata ɓe ndunya sey to Allah Ceniiɗo binduɗo ɓe mbaawan ɓe ndunya sharru maajum. To ɗo wiyete kalimaaji annabiijo alayhi salatu wassalam. Yo kadi enen baabiraaɓe, enen wonanɓe haa nokku mawningo, janginooɓe, huucitinooɓe, kaandan ɗum en masin, njaɓnen haa uslub annabiijo alayhi salatu wassalam. Kooƴen photocopie haa uslub nga annabiijo o huutinirta be ɓikkon pamaron. Haa Lukman mo Allah Ceniiɗo yewti en qissa muuɗum. Kadi tokkoroɗen laawol man haa mawningo ɓiɓɓeeji men, be haa siryingo générationji meeɗen. To ɗum man, yaani, qissa Lukman be hadis ɗum, ɗum hollan en haa maajum. Yo kadi fuu deerɗiraaɓe, ko ndiwoten iga ko nanɗen ɗo haa njottoyoɗen haa muuɗum kam, en andi fakat qissa Lukman ɗo. Lukman man bana mbiiɗen, naa o annaboojo. Be pottal moodiɓɓe naa o annaboojo. Kanko man o goɗɗo saalihiijo. Amma mboɗeenga maako waɗi Allah Ceniiɗo tabbitina yoga haala maako haa nder deftere mum, tabbitina inde maako haa nder deftere muuɗum. En andi to goɗɗo wiyama saalihiijo, comme guttuli woodgo maako jur, naa wuttudu wooru. Amma guttuli ɗuuɗɗi man ɗo fuu Allah suɓi wuttudu ndu. Wuttudu ndu o huudi be ɓiyiiko man ɗo, kayru Allah suɓi yiɗi humpita en enen. Kanjum man tan wari haa qissa, haa Alqur'an fuu, kanjum man tan wari haa ko laarani Lukman, ko nanɗen ɗo tan. Nden Allah suɓi ɗum ngam nafitoroɗen be maajum. Paamen ɓiɓɓe man ngoodi haaje waazineego. Ɓiɓɓe man ngoodi handiteego. Ɓiɓɓe man ngoodi ɗisaneego diina man haa nder nafsuuji muuɗum iga fajiri. Ɓiɓɓe man ngoodi haaje fimdindireego be Allah Ceniiɗo. Ɓiɓɓe man ngoodi loowugo Allah man haa nder ɓerɗe maɓɓe, haa ɓe njotto ɓe ɗon maata Allah ɗon laara ɓe haa ko ɓe kuwata be ko ɓe accata fuu. Ɓe ngoodi haaje ɓe ekkitinee neediiji ɗi ɓe njillindirta be yimɓe be muuɗum. Taa ɓe mawnito, taa ɓe kafa, taa kaza. E saaro man bo kanko man on wiyete bolwanaaɗo, o waɗana ɗum ɓiyiiko. E non ko nanɗen annabiijo alayhi salatu wassalam o yewtidi be ɓiɗɗo oo bo, ɗum ɓiɗɗo mo duuɓi 10, ko o yewtani mo fuu haala aynugo diina Allah Ceniiɗo, haala faamgo ko heɓata ɓii Aadama be ko ɓii Aadama heɓata haa duniya ɗo fuu, Allah binduɗo ɗum timmi. Ɓiɓɓe Aadama kamɓe calataako ɓe sababuuji non. E nden ɗum tutaago maana tawhidi haa nder nafsu ɓiɗɗo maajum iga wakkatiyel fajiri. E nden la shakka en bukaaɓe haa maajum. En bukaaɓe enen saaro'en haa maajum. En ɗon cinka ɓiɓɓe men ɗon bonno. Wonnaago man ɗuuɗi. En ɗon cinka sababuuji bonnonda ɗon jur. Amma enen bo sababuuji wo'ingo kam pamarum ko kuutinirten. Sababuuji ɗi kuutinirten haa mbo'inen ɓikkon man ɗo, sababuuji man ɗi pamɗi haa meeɗen. Nder sababuuji man mawniraaji man hawtugo ɓingel be diina. To kadi en andi ko wi'ama ɗo kam, haa ɓingel laato o heɓan o nana ɗum, o faama ɗum, ɗum ɗiso haa maako, ɗum lugga haa maako kam be laawol jangugo, be laawol andingo mo, be hawtugo mo be janguɗo, be nango, be windugo, be ko o jangata, jangirde man ni yottinta haa maanaaji maajum. E nden jangirde man nde ɗum waɗan saaro sey o numana ɓiyiiko no jangirta. Noy ɓiyiiko jangirta diina? Noy ɓiyiiko faamrata diina? Maanaaji ɗi Allah yowi mo kanko on, sey o loowa ɗi haa ɓiyiiko man. Noy o heɓrata goɗɗo paamɗo ɗi waawan loowa ɗi haa ɓiyiiko man, ɗi acca batte, ɓiɗɗo man o laato o nafɗo, ɓiɗɗo man o laato o saalihiijo, o laato o booɗɗo haa ngeendam maako ɗo. Saaro yi'a mo, ɗum seyna ɗum. Saaro umra mo, o ɗowano ɗum. O hormina saaro. Saaro haɗa huunde, o acca huunde maajum. O waɗan ɗum bo ngam o ɗon maata Allah Ceniiɗo ɗon ayni mo, ɗon laara mo, naa ngam hulgo saaro man. To o wirnake ni, saaro walaa haa ɗon ni, o waɗan ko o yiɗi fuu la. Mawnudi man to haandi heɓo ɗo, sey be enen ɓen loowen ndi haa nder nafsuuji ɓikkon maajum. E be cukleeji men, be yaakeeji meeɗen, be mustawa janngugo men, be kaza, naa moy fuu waawan ɗum. E nden kam doole sey goɗɗo o numa noy ɓiyiiko janngirta, noy ɓiyiiko anndirta Allah, noy ɓiyiiko faamrata diina. Janngirde gal français, alhamdulillah, kam en paami ɗum, en paami boteeji muuɗum, en cuklanake ɗum ɗuuɗɗum. Koyɗum masin ndokken jawle men haa maajum, ndokken wakkatiiji men haa maajum. Koyɗum masin, ko ɗum tefata fuu ngaɗen, en maatataa teddugo maajum. Amma haa jotta janngirde gal diina man kam teddugo maajum ɗon. To ɗum wolwaama banni ma, goɗɗo o numra no ɗum waɗirta ɗo ma, o laara ɗum haala caatka, ka waɗataako. Alhaali boo ɗum waɗoto haa fattude, to goɗɗo gooto o waawataa ɗum, yimɓe potti, saalihi'en, yiɗɓe hayru, carwootira. E haa fattude man ɗo ɓe keɓa jannginooɓe ɗiɗo, tato. Jannginooɓe man faamɓe diina man. Nyannde lekkol walaa, asawe, alat, wakkatiiji ɓikkon ngonataa haa lekkol, ɓe peerwida be muuɗum, ɓe njanngina ɗum. Yimɓe fattude man, ɗum cotisation seɗɗa, seɗɗa, seɗɗa waawan wallita jannginooɓe maajum. To ɗum waɗoyi disde seɗɗa, maanaaji ɗi mbi'ɗen ɗo jur nder maaji waran haa ɓikkon. Goɗɗo laatoto o woodi baawɗe. Baawɗe maako man o ɗon huutinira ɗi haa janngirle ɗe duniya man kam. O ɗon yaara lekkolji towɗi. O ɗon wadda waɗanɓe répétition haa saare, o yoɓa ceede ɗuuɗɗe. O sooda livreji, o yoɓa transport ɗuuɗɗum. To o calcule ɗum, ɗum ɗuuɗɗum jamum. Nder maajum ɗo o waawan o wadda goɗɗo moofta ɓikkon maako feere be ɓikkon keddiiɗiiko'en, janngina ɓe diina. Be maajum alaahira maɓɓe wooɗa. Duniya man boo ɓe laato ɓe saalihi'en. O waawan, amma hakkiilo maako wartantaa ka. Fakat boo kanka Allah artata ƴama mo hidde ko ƴama mo haala lekkol. E ngam maajum, deerɗiraaɓe, to wakkati jotta e loraago haa lekkol waɗi, en pinndintinan dow haala lekkol, ngam ɗum bote men nga duniya, doole sey pinndintinen boo dow haala janngirle men, janngirle men ɗe diina. Janngirle man ɗo ɗe ngoodi haaje yeeƴitaneego. Enen man ɗen ɗe nafata, iga janngirle men ɗe Alqur'an haa lorto haa janngirle men ɗe defte. Kanje man ɗo sinaa ndokken ɗe semmbe, sinaa ngeeɗitinen ɗe, sinaa ndaro ɗen. Jannginooɓe man ɗo sey ɓe paama woodi saaro'en ɗon ɓaawo maɓɓe. Ngaɗan kala ko janngirle man tefata fuu. Nden man ɓe keɓan ɓe numana ɗe. Nden man ɓe keɓan ɓe kuuwana ɗe, ɓe jaggano ɗe. Nden man ɓe keɓan ɓe ciwtina en, kamɓe man ɓen ɓe ndarano ɗe. Ciwtinen ɓe, kamɓe boo ɓe ciwtina en. Amma to ni non walaa, haɓre men man kam fuu mooften, njaaren ɓikkon'en, nasten cukle men goɗɗe. En ɗon ndaara gal wuttudu man kam timmi. Ko lutti cuklantoɗen kam gal wuttudu lekkol tan. Ton yoɓgo woni, ton soodgo livreji woni, ton yoɓgo transport woni, ton ko ƴami fuu, ooho sami'na wa ata'na woni. Gal ɗo kam wooda. Non man kam la shakka ɓenndalooje maajum dokkataa. Lekki ki, ki ɗon yarne fajiri be asiri, ki boo sakkinaaki non. Jawmiiki tudaki ki tan, acci ki dilli kam, leɗɗe maajum ɗo tammaaki fotoygo. Ɓenndalooje man tammaaki laataago goote. To ki man enɗam Allah hewtake ɗum, fooɗake, mawni seeɗa boo haa rima kanyum boo waɗa ɓikkon, ɓikkon man nafta kam saɗan. Yoo kadi deerɗiraaɓe juulɓe, Allah Ceniiɗo o wallu en, o foonndu en, sey paamen mas'uliya ɓiɓɓeeji meeɗen, haa gal wuttudu jannginngo ɓe diina ɗo. Janngirde ɗum luttata huunde. Haa wakkati ngonɗen jotta ɗo, mi fini mi tawi huunde, to kanjum man wi'ete non, goɗɗo o ummori kam kazaajum ɗum kam min pin min tawi tan kam, ɗum walaa geɗal luttugo. Haa wakkati duniyaaru men ndu ngel ɗum jotta ɗo, ko pinmi tawmi, ni non mi fin tawmi ɗum non. Saaro'en am ɗon jogi ɗum haa babal nguuranmi, ɓe ɗon jogi ɗum, ni non anndirmi huunde man kam. Kayre man kam nde yahataa palanɗe daayiiɗe. Kayre man kam to nde yehoyi boo, nde yahan seeɗa, ɓaawo man nde wuuro nde do'o. Huunde nden laatiinde luttannde taaso, fala palanɗe daayiiɗe dilla kam, huunde mahoriinde dow anndugo, huunde mahoriinde dow anndal. Wakkati man ngonɗen jotta. E ɓuran ɗum tilmugo haa men man boo diina men. Sey njaɓen non diina man ɗo ɓikkonji men sey njannga. Sey ɓe anndira diina man be laawol anndal, naa be laawol roni roni. Naa o fini o tawi baaba ɗon juula, daada ɗon juula, innde Allah ɗon wolwe, kanjum tan wi'ete alaaka maako be diina man. To non kam ɗum kam yottaaki haa tabita. Yoo Allah Ceniiɗo o foonndu en, o wallu en, o risku ɓiɓɓeeji meeɗen man ɗo hanndiitaare, o luttu diina man haa maɓɓe bana o lutti ka haa meeɗen, kamɓe man boo ɓe laato ɓe poncalinan ka diina man, njottinoya haa taaniraaɓe, haa njaaniraaɓe. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.